Demi Allah, kami siap lahia jo batin untuak tagak manjago amanah Sumpah Sati Bukik Marapalam. Tagak kami indak bakisa, duduak kami indak baraliah. Kok iduik ka dipakai, mati ka ditumpang, kami pacik arek ganggam taguah, nan tabuhua takabek arek dalam pituah. Adaik basandi syarak. Adaik basandi syarak. Syarak basandi Kitabullah. Syarak basandi Kitabullah. Adaik bapaneh. Adaik bapaneh. Syarak balinduang. Syarak balinduang. Syarak mangato. Syarak mangato. Adaik mamakai. Adaik mamakai. Satitiak bapantang hilang, sabarih bapantang lupo. Manjadi amanah nan disandang dari zaman ka zaman, sampai wakatu janjian Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ateh dunia nangko. Tasandang di bahu panghulu, rajo di nagari, nan mamacik arek mangganggam taguah adaik Minangkabau. Dalam timbangan cadiak pandai, dilingkuang restu bundo kanduang, di bawah bimbingan alim ulama, nan bapagang taguah kapado ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapo nan malangga sumpah ko, dimakan biso kawi di ateh dunia, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah-tangah digiriak kumbang, di akhirek dikutuak kalam Allah.